अरे काकी, ये थाके लाड़ी रूपली। अरे चुनाव में सरपंच बले उबी हुई है। अरे चुनाव चिन्ह है परात, रूटा खावा की परात, वण पे थाए वोट देणो है। ने घर में काकशा ए भी कीजो ने भारी मता थी विजय बनाणो थाए। थाए कई समस्या हो तो बताओ, चुनाव बाद सब खत्म कर दांगा। ए नाना, 7-8 साल पेला मांगू सरपंच ने भी याज बात की थी मो, के थाके हेडपंप लगाई दांगा, ने थाकी सब सुविधा कर दांगा। ए नाना, 7-8 साल वैया रे, मू ठेठ दो को दूरा उदय बा के कुड़ा थी रोज पाणी तोकी लऊं माते, गाबड़ नमी की नमी रही गी रे नाना। अरे लेटरिन वणाई, पर पाणी की व्यवस्था कोनी तो कई करा वणको, सब बाहर जई रा मी तो। ए ने हापड़ा धोवा बले सब मी तो कूड़े जावा, माके आती। अरे कम से कम 2-3 कोस दूर ही खेत है माको। थारे पा टेम वे सुविधा कर दे माके, वरना खे ही वोट दांगा। अरे काकी, अरे अब भणी पढ़ी उम्मीदवार है। गाम के बले कतरी योजना साल री ने क्या क्या थी गाम के बले पया आई सके ने कणी योजना थी थाए फायदो पहुंची सके, वणी सबकी माहिती है अणे। अरे भण्या पढ़्या उम्मीदवार ए वोट दीजो थी, कदे अनपढ़ ए दो, ने थी खो कई ने, ऊ हुणे कई ने, करे कई ने, वणे माहिती नी पड़े कि क्या क्या थी पया आवे ने, क्या क्या साइन करना रे, मालूम पड़े, अंगूठा ही अंगूठा लगावे ऊ। अरे काकी, थोड़ो ध्यान राखजो थी, भण्या पढ़्या उम्मीदवार सुणजो, जो समस्या थान देखी वा अबे आगे वाली पीढ़िया नी देखे, एनी बात को ध्यान राखजो थी। ओ वेवा वाला सरपंच साहब, या माके नार तो देखी लो, माके वाट के आमे कतरो घसण वी रो अणमे। अरे अणमे अतरा मच्छर वे गे के डेंगू अतरो व्यो माके अणी गुवाड़ी में। अरे घणा सोरा सोरी ने घणा जणिया ने बूढ़ा लोग बीमार वई है डेंगू थी। ने देखी लो थी, मारे घर में इतरो पाणी कोनी कि मी ढोरी दा ने अणा नारिया ने साफ कर दा। कम ती कम पंचायती हर 2-4 दन में टैंकर तो कुड़ाया करो अणा नारिया में। ये साफ वेती रेगा, पेला अणी बात की हाँ करो थी। अरे घर ती शाग ने कई भी कसरो कुट्टो नारिया में मत फेंको, अणा गंदीवाड़ो मत करो के। आपणे आपणे घर के हामे साफ सफाई राखो तो मच्छर नी वेगा के। अणमे सरपंच कई करेगा? पुरानो सरपंच ने नयो सरपंच अणमे कई करे? पाणी कुड़े दा मी तो ने थी पासे पासे घसण कर दो। या तमारे हमज में नी बात। आपणी सफाई तो आपाई करनी पड़े। काल ती तो हापड़ा ओ खई दो मो के मोए हापड़ा भी धोई पड़े, ठंड घणी वाजी री माके तो, हैं? अणी बात को ठेको मू नी लू नाना। ए मकोड़ा, तू ठेको नी ली सके तो मी भी नी ली सका थारे वोट देवा को। अरे थारे निशान कई है? हाँ, परात, वा गई थारी वरात। कुण देता हूँ वोट? और हाँ, जो आपणे बा है नी मिट्ठू बा, वणा के निशान आयो वाटकी, कटोरो। अरे परात थी सोटो रे कटोरो, कम पाणी लागे धोवा में। माके तो पाणी की समस्या है, जणी सीजे धोवा में कम पाणी लागेगा नी, वणे वोट दांगा मी। अरे कटोरा ए वोट दांगा मी। हाँ, गोरिया ए, कटोरा ए। मु तो मजाक कर रियो थो यार, पिरिया, तू तो बुरो मान गयो यार। अरे, मने पेला ही बात कर ली है सबती। यो थारे घर के या है नी दीवाल, अणती 2 फीट दूर ट्यूबवेल लागेगा या। ट्यूबवेल लागेगा 600 फीट, पाणी कंप्लीट है या, बताई भी दियो मने। या ट्यूबवेल लागेगा ना, सबके घर में नल जाएगा। कई बात करे तू नारी धोवा की, अरे नारी, सबका नल नारी में सालेगा, पाणी भराया बाद। अपने आप नारिया धोवाती रेगा ना, घसण असण सब दूर। ने जो लेटरिन है बरसों थी थाकी बंद पड़ी नी, खुली जाएगा। अरे आधी राते भी लेटरिन आवे तो बेधड़ला ती जाजो आराम थी। ए नाना मकोड़ा, कटे तू हवा में पुलिया तो नी वणी रो वोट लेवा के पासे? थारे मन में खोट कोन तो ला, खाली सेक दई दे साइन करने अगली तारीख को, भले 6 महीना बाद की तारीख को सेक दई दे, माए 2 लाख रुपया को ट्यूबवेल के नाम थी। जा आपणी पूरी गुवाड़ी का वोट एक तरफा थारे पड़ाई दूंगा। ला सेक लीने आ तो आज तक तो वोट मांगा की जरूरत नी पड़वा दूंगा हूँ। नाना, अशा कतरे आवे ने कतरे ही जावे। अरे भाभी, सरकार की तरफ से एक योजना चल रही है, हर घर नल जल योजना। अणके तहत आपणे पूरा गांव में हर घर में नल लागी जागा। जैसे ही मु सरपंच वणुआ, शासन के पास जाई ने आपणे गांव के लिए, हर घर के लिए नल की सुविधा मंजूर करवाऊंगा। आप मो वोट दो, आपकी यह समस्या 6 महीना में खत्म हो जाएगा। अरे मकोड़ा, ई सरपंच वणवा वाला थारे घर ती है नी, अगर ई सही जो की रा नी तो मैं अणाए वोट दई दांगा। ने अगर ई झूठ जो बोल रिया नी, तो माय सरपंच वणाता भी आवे, ने हटाता भी आवे। ने अगर अशी योजना तो है, तो गांव में सबके मजो ही जा, मजो। अरे, वा झूठ नी बोल री, वा भणी पढ़ी है, वा जो भी के, होसी हमजी ने के। वणे सब माहिती है, कशी कशी योजना चाल री ने, क्या थी योजना चाल री। अरे, थी तो वोट दो, समन कर दिया गांव में समन। तो का रे नाना, सुनाव तो कैंसल पण वैया। अरे काकी, अरे, ई कार्टून वाला सुनाव, ई कैंसल वेगा कई। और दर्शक, आप ध्यान दीजो, सुनाव पूरा वेगा, प्रसार ने, वोटिंग ने, सब वेगा। आप वणिया ती दीजो माके अंडे। सुनाव में पूरो मजो आगा आपके। आपके सुनाव कैंसल वो के मत वो, पर माके कैंसल तो नी वेगा कदी भी। अणको परिणाम भी आगा ने सरपंच भी बनाया गांव को। आप तो खाली इंटरेस्ट ही देखता रहो। तो का रे लाड़ी, परात को निशान थारे के? ए, परात पे वोट दूंगा मूं, मारे घर वाला भी खुआ। अरे, होज मत कर तू, तू भणी पढ़ी है नी, तो ध्यान राखजे, कटे माए बेवकूफ मत बना दे कटे। अरे काकी, आप तो विश्वास रखो, गांव के बले जतरी योजना है, सब गांव में लवाड़ा की कोशिश पूरी करूंगा मूं। आप तो वोट दो मो, आपके अंडे कई धोखो नी वेगा।